Pacha mayjt'äwinakaruxa kunjamasa saykatataspa, taqi ukanakatwa ch'amanchapxarakini mä diplomado ukhamampixa, khaysa Escuela de Gestión Pública Plurinacional. Markachirinaka wakicht'asipxañapatakixa yatiyäwinakaw jist'arataraki. Escuela de Gestión Pública Plurinacional tuqixa, Cooperación Suiza markana ch'amanchäwinakapampiwa, cursos de diplomado yatintawinakxa jist'arawayaraki, taqi markachirinakatakixa, sañäni profesionales yatiqirinaka, ukhamaraki organizaciones sociales markachirinakataki. Yatintawinakasti pacha mayjt'äwinakatarakiniwa. Te comento que han salido tres diplomados que tienen beca. La Escuela de Gestión Pública está otorgando becas en el diplomado en gestión de riesgos y desastres, que es el primero. El segundo diplomado es en planificación de la resiliencia y adaptación al cambio climático, y el tercero es el diplomado en manejo de herramientas de prevención de riesgos y desastres. Amtawisti, saykatañatakiwa pacha mayjt'äwinakaruxa, kunjamatixa sinti jalluntawinakasa, juyphintawinakasa jan pachaparux purintxakiwa, chhijchhintawinakas ukhamaraki. El objetivo principal en realidad que tiene la escuela es promover a diferentes áreas de profesionales para que ellos puedan capacitarse. Como tú sabes, están pasando tantas cosas, digamos, a nivel de desastres, a nivel nacional, incluso a nivel internacional. Es por eso que la escuela ha realizado estos tres diplomados. Jumati qillqantayasiña munstawkaxa, sarasmawa EGPP utanakaru, jan ukaxa internet tuqirusa mantarakismawa, payllawinakaxa iraqatakiskiwa, becas ukhamanïkipanxa, ukhamarusa clases virtuales, internet tuqnamakiwa yatintarakisma. Taqiniwa qillqantayasipxasma, provincian jakasiri, ciudades markanakansa. Yatiyäwisti Sonia Quispe, cámaras tuqina Edson Vildoso.